Da yoo phi ang parlok kate. Da pynyoo phi ka dur koro. Tai, tai, ini ka pung. Da yoo phi ka pung tanah ka, bro. Tai, tai. Kynang, ketip ini ka pung ini ka. Kapsana ki bru sa ini. Itu, itu. Kate ki la kerpa yaw. Oke, itu yung school kan ni. Yung school khynnah. Yung wa sport. Wa sport. Yung school ke school, sport po yaw. Lai ki khynnah school kita ro. Tayo ini ki khynnah student pait ini nak. Oh. Khynnah, ki khynnah student lai ki penong. Tah. Ini khut ki sar kate. Hat bol horo. Tayo penong kate. Te nam chit sngi ko, parlok, pait phi ni ka syntu lai mi miat bha. Yoo phi ni ni stu ya, da yoo phi ni. Apa ni phi ni story miat bha ko. Pait mo, apa ni phi ni du ku. Stai ban syntu. Apa ni phi ni nga kate kreh u lai o. Cha yaw tai. Da yoo phi ni syntu no. Di miat ko. Kate, la kwah phi lai pait chini nong, sejam chini, kba la dai to, ya ko kate. Cha du chitai, da yoo phi thaw kba o. Ton ne parlok ya. Kate nga kreh u lai o, kate kba toh por lai lum lang e kate ne. Chisngi hok hi tne sngi, em bha bai hi, u khih u kreh. Kate dei por ri phe kba. Parlok, tai sta kba. Ta jak pynlum pynlang, yo i. Kynang tu jan yo kba. Sang hoi kba kare ki. Doang ni, paim hoi kba kare. Dei ngam ni em sarem um kre. Ke tu kan kudang ir ngam lah kan. Me yar ngam me dang em. Ro a dang em tu kba pait te ka pynthor sai. I hoi kba, i hoi ra si rep makna ga. Yo ki u kreh her ka. Ate kreh lai cha Taiwan. Adu sata cha yung sata ro la e kreh lai cha yaw sai. Unke ga cha lum spren ngim ni. Le kwah pin ke u i no. Arke chitai. Yusuk bai is the unke unlum spren chitai. Kynang wa yoi. Arke pengat cha lum spren chitai. Lai jata chat video ide. Kede wan. Hi friend. Pait chini, daga pyni u kba, toh por khai, toh por pynlum, toh stai, toh por pynlum kba, ko katu. Christmas ka la jan, to ya feel pait ba Christmas ka la jan, sdang enjoy pyni u pini kba ko, ua la toh por pynlum pynlang kam i kem em khih em kreh re. Te dem, i habduk i di mela, i habduk i pynlang nak poisa pelan, yo ye, yo pyndap ya Christmas, yo enjoy kam yo ki bru ni kba ko. Pait ma i, ymhoi i, da yoo phi ong, pa kba ko ki bru ki da rep, ki da yoh ja jhur, ki em rep habduk i u kreh u kreh. Kate oro la du hublai den hi, u ja cha i, ymhoi u ran den i, ini waroh. Bini hi khublei shibun. Kumbalang si juti si samla. Haba ul oba dum uan sta. Ngin kroida ka jingek ban yama. Hitip nga ikyati. Hampalaria jingit balalo. Ngati I'll be on a mission, only one with a mission. Raise your glass for critics.